Ya'ahowu fefu ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Keriso Yesu. Fatua lö tabaso ba ta'erönusi daroma li Lowalangi, ba da tahonogö dödöda ba mangandrö ita. Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Nifolakhömi ndra'ugö Yehowa si lö irai faröi khöma, si lö molulu ndra'aga ba wamakao ba wangaröngarö ba ba wa'atekiko, so ohitö dödö si sökhi, ohitö dödö ba wangefa'ö, ohitö dödö ba wangorifi. Omuso dödöma ba wa'ebua dödöu khöma andrö, ba iada'e So'aya, omasiga ma'erönusi hewisa genoniu Yobi luo no, me göna ia famakao ba fangaröngarö. Tobali dumaduma khöma, andrö ma'andrö faha'öga Eheha Ni'amoni'ö. Fa'aboto ba dödöma, hewisa göi ndra'aga na falukha ndra'aga ngawalö ngaröngarö dödö, ngawalö wamakao si falukha ba wa'auri bongi ma'ökhö. Hede khöma Tua Yesu, omasiga mafondrondrongo. Yaduhu. Ya'ami ira talifusö, ba migu andre si tobali tuho, ba börö huhuo khöda, ya'ia da'ö wa Lowalangi andrö, Lowalangi si lö tebulöbulö. Andrö da tabaso daroma li Lowalangi, moroi ba zura Yobi, faza 23, ngawua si 10 irugi ngawua si 17, imane taroma li Lowalangi. No sa'ae i'ila gangosisi lagu mege, na itandraigö ndra'odo ena'ö, ba timba mbalaki wa'oromako. Lö sa'ae faga ahegu ba lahenia, lala khönia ni'osisigu, lö nihole'ögu ya'odo. Amakhoitania andrö, nibe'enia, ba lö nisawögu, ba barö dotogu u'irö'ö daroma linia niŵa'önia. Ba ya'ia ba si manö-manö, haniha zanenaŵa ya'ia? Sedöna dödönia ba ifalua. I'o'ozui sa'ae nihonogöi khögu, wa oya na ba dödönia si manö. Andrö wa tokea ndra'odo na ifaigido, na ufatoutou, ba manizinizido khönia. Noa sa atalö dödögu ibe'e Lowalangi, sata'u ndra'o ibe'e si lö ambö fa'abölö, tenga sa ba wamakao andrö börö, wa hulö zi no afufu ndra'o, ba tenga ba khögu andre, sambua ya'o si no tehawu fa'ogömigömi. Ndrege da'ö daroma li Lowalangi. Ya'ami ira talifusö, omasido usofu khöda fefu. Hadia nifaluada na göna ita famakao? Ba hadia molo'ö ita, molo'ö ndra ama ina talifusö börö wa göna famakao? Sasese alua ba tarongo, lamane, göna famakao börö horö, börö golalöŵa. Si dua, taria so so wehede, aewa göna ndra'o famakao, göna fangabu dödö, göna fökhö, börö nilau gafökha da'e, nilau wekhu. Si tölu, itaria göi so so wehede mumane wanguma'ö nilau niha da'e. Wa gönado famakao, nifakao niha, nigönaisi niha, ba ma tola göi börö gamuata samösa. Ba si öfa, asese alua, falukha ita wamakao fangaröngarö, fangabu dödö, börö ngawalö zalua ba gulidanö ma sasese laŵa'ö bencana. Ba so so göi wanguma'ö wa falukhado wamakao fangaröngarö andre no nitehegö Lowalangi. Iada'e hewisa ndra ama ina? Hadia nilauda na göna ita famakao? Tebai tawini'ö, so na göna ia famakao, ibe'e ba hulu niha bö'ö. Folau niha bö'ö da'e, börö nama Gasane da'e, börö nina Gasane da'e, börö da'e. No ifakaodo, no igöna isido, ba tanö bö'önia. Famakao si göna ya'ia, ibe'e ba hulu niha bö'ö. So zui zobe'e ba hulu gafökha. Ai fa'abölö gafökha manö da'e. No ifaelungudo irege falukha ndrao wamakao fangaröngarö. Fa'abölö gafökha, fa'abölö mbekhu. Lö mendrua manö na ba danö niha, ba sese laŵa'ö göna fogikhi ba laŵa'ö ba no isafoi bekhu. Ba ma hadia ia ngawalö zi göna ya'ia ba yo ba no göna ia lifi-lifi mbekhu ba tanö bö'önia. So göi zanahigö Lowalangi, na göna ia famakao. Itahigö Lowalangi. Ya'o ae niha samati, ba ha wa lö efaö ndra'o so'aya. Ha wa gönadu zi mane, itahigö. Ba itaria na no sa'ae mutahigö ba tola göi itugu alawa ba i'osilö'ögö sa'ae dania Lowalangi. So göi itahigö ia samösa. Ena'ö sese alua da'a, ba tola laŵa'ö ililifi mbawa watumbunia, ba tola manö aekhu niha ba wamunu ya'ia, ihie mbaginia, ilau dangania khönia. Ba so göi zanguma'ö, imane, no si manö lala niha wa'auri ba gulidanö. Itema'ö, itema'ö hadia ia ngawalö zalua si falukha ya'ia famakao ba fangaröngarö. Ira ama ina talifusö fefu, ba mbörö huhuo andre, ba daroma li Lowalangi moroi ba zura Yobi andre, ba tefaha'ö ita. Hadia ba hewisa ita ya'ita samati, na göna ita ngawalö wamakao ba fangaröngarö. Hadia ni'ilada ba daroma li, na tabörögö manö tabaso moroi ba faza sara, hadia ia wamakao si göna Yobi, tobali duma-duma khöda Yobi andre? Ba ta'ila, na tabaso ba faza sara, ba tedunö-dunö, wa gondrania, göröbaonia, biri-birinia, ba fefu ngawalö gurifönia. Ha'uga ngahönö da'ö, ba larabu. Ania zondrabu ba da'e, ba faza sara iŵa'ö, dawa Zaba, ba dawa Galedaia. Ba ginötö da'ö, ba tehöngö ndrawa da'e, si tobali sondrabu ma perampok. Da'ö zi föföna. Tarongo zui hadia wamakao si göna Yobi, wa urifönia tenga ha nirabu. So göi mate, nikhozi galitö moroi ba mbanua. Ma asese laŵa'ö menö ia si göna gari mbanua. Ba sebuania nasa, me owulo dania ndraononia, dafitu nononia matua ba datölu nononia alawe, orudu ira, ba hadia zalua. Ilau angi sabölö-bölö moroi ba danö si mate, irege adudu nomo andrö, ba fefu ndraononia, fefu ndraononia ahori mate. Ba sabölö-bölönia, ya'ami ira talifusö. Tarongo dania, ta'ila, tabaso ba faza dua. Wa Yobi samösa, göna ia bou auri. Ma ba zura Yobi andre lamane, göna ia bio-bio. Da'ö zi falukha wamakao, na tabaso ba faza sara faoma ba faza dua. Na tahaogö ta'osisi'ö da'ö, ya'ami ira talifusö fefu, ba oroma khöda. Famakao andrö tola alua, börö ni'a'asogö niha. Ni'a'asogö niha gulidanö. Si dua, börö zalua ba gulidanö, si mane angi fuyu, alitö, gari mbanua, na ba khöda mena'ö, sa'asese falukha ita ba zi lalö, duru danö. Ba hadia ia na danö bö'ö. Ba si tölu, na tabaso ba hikaya Yobi andre, wa famakao fangaröngarö göna, tola göna niha börö ngawalö wökhö. Da'ö zalua ya'ami ira talifusö, ba sinangea ta'osisi'ö i. Hadia ba hewisa nifalua Yobi me göna ia famakao? Ya, na tafuli, tafuri. Me mate gurifönia, me mate ndraononia, me larabu gurifönia, ba mate göi ndraononia me ilau angi sabölöbölö. Ba hadia niŵa'ö daroma li Lowalangi? Wa lö fasala Yobi, ba lö göi fahole mbewenia. Ta'ila dania, me atulö, ilau mange'esi. Irege lamane, iŵa'ö ba daroma li, isika nukhania, ifatöwö'ö mbunia, ba ifalögu tou ia ba danö mangalulu. Ba hiza ifaduhu'ö i, oroma wamatinia, imane wanguma'ö, ba gasiai wehede da'e, "Lö nukhagu me u'otarai dalu ninagu, ba lö nukhagu na mangawulido dania, Yehowa zame'e, ba Yehowa zanga'i, nisuno döi Yehowa." Ba gotalua wangabu dödö, ataya fefu gokhöta, mate fefu ndraono, ba iŵa'ö, "Lö nukhagu me u'otarai dalu ninagu, ba lö nukhagu na mangawulido dania, Yehowa zame'e, ba Yehowa zanga'i, nisuno döi Yehowa." Ba tenga ha da'ö, ifaduhu'ö ba daroma li, wa ba da'ö fefu ba lö lalö Yobi, ba lö iŵa'ö zi lö göna nilau Lowalangi. Töra moroi ba da'ö, me göna ba mbotonia samösa ya'ami ira talifusö, ya'ia göna ia biobio, ma bou auri, ba lö faröi Lowalangi. Ba lö göi faröi Yobi khö Lowalangi, ba imane wanguma'ö, "Si sökhi andrö, ba no tatema khö Lowalangi, ba hadia tatimba zi lö sökhi ba da'ö fefu?" Ba lö horö mbewe Yobi. Ba hiza, ba zi tambai da'ö, na tahaogö dania ta'osisi'ö ira talifusö zura Yobi andre. Ba wamakao si göna ya'ia. Ba hiza i'anofuli. Hana wa tola alua khönia da'ö? Heza so Yehowa? Hana wa hulö ilau zahono? Hana wa lö ifondrondrongo li we'ao wangaröngarö zamati khönia? Da'ö dania na tabaso ba faza 23 ngawua 1 irugi 9, ba i'alui Yehowa Yobi, ba i'anofuli, hana wa falukha ia wamakao? Ba hana wa hulö lö ifondrondrongo khönia Yehowa Lowalangi? Ba daroma li, ba ifaduhu'ö wa irorogö, ifahowu'ö, lö faröi ia ba zamati khönia. Ba hiza, si falukha Yobi, ba hulö na irasoi, lö hedehede Lowalangi khönia. Ba heŵa'ae si manö, ba mbörö huhuo andre, ifaduhu'ö Yobi, ba sindruhunia tenga zahono Lowalangi. Tenga lö ifondrondrongo Lowalangi we'ao zamati khönia. Fao-fao ia khöra, lö iröi zamati khönia, ba ngawalö wamakao si göna ya'ira, ba lö ilulu dozi samati khönia. Da'ö ni'ilada na tabaso ba rahu-rahu faza 23 andre. Ya'ami ira talifusö, no sambua fangaro wamati da'e göi khöda, hana? Börö asese falukha ita wamakao, falukha ita wangaröngarö, ba ta'anofuli ha wa lö itolodo Yehowa. Ba zi no numalö me göna ita me itebörögö Covid-19. Ba hadia zalua? Mangandrö-ngandrö ita, ta'angaröfi li hana, efa'öga So'aya, ba hulö itugu manö tedou. Ta'andrö isaŵa gölö, ternyata lö faröi Lowalangi. Oya lala i'amualagö. Na tahalö duma-duma ba pandemi Covid. Hadia lala nifalua? No so wanuturu lala. Si mane nibendra famareta, ya'ia da'ö, ena'ö tafake masker, ena'ö jaga jarak, ena'ö böi asese orudu ba ngawalö hadia ia ba gorahua, ba ena'ö mujaga protokol kesehatan. Ba si dua, ibe'e lala So'aya, ya'ia da'ö vaksin. Irege ba gafuriata andre ta'ila wa no sa'ae mo'alöta. Ba da'e dandra, wa lö irai iröi ita Lowalangi. So ia, fao ia khöda, awai i na tahalö menö gamaedola. No irai so sambua nidunö-dunö, wa samuza inötö ba zi sambua suku, tandra wa no bihasa nono matua, ba samuza inötö labe ia dania ba la'ohe ia ba gatua, ba laröi ia ba zi bongi ba da'ö, ba sindruhunia, so sa lö sa sifaröi dania namania, ba hiza i lö oroma. Ba hiza dania me inötö ba zi hulö wongi, ba awena i'ila ono andrö wa sindruhunia so namania samaimaigi ya'ia, lö si faröi khönia ba zi sara wongi fa'ara. Amaedola zi mane da'ö. Lö faröi Yehowa. Ba hiza i hulö na lö i'ila, börö me ba zogömigömi. Ya'ami ira talifusö fefu, na tahaogö tafaigi si dua moroi ba daroma li da'e, ba te'amenesi göi khöda. Ba börö huo andre, ifaduhu'ö Yobi, wa sindruhunia böi abu dödöda, ba böi aetu wanötönada, na göna ita ngawalö wamakao. Hadia börö? Börö me lö irai faröi Lowalangi. Na tahaogö ta'osisi'ö börö huo andre, ba hadia zalua nibe'e dumaduma khöda Yobi? Ya'ia da'ö, ba ngawalö wamakao, ba ta'oroma'ö wa lö si faröi ita ba wanara lahenia. Na, da'e zi tobali famaha'öda, ba andrö moguna musu'anofuli, hewisa göi ita iada'e na göna famakao? Tobali dumaduma khöda Yobi andre. Dumaduma si sökhi, ba ya'ia da'ö, na tabaso ba ayati 10 mege no. Ha iŵa'ö, wa lö si faröi ia khö Lowalangi. Na amaedola mena'ö nitandraigö, ba ha iŵa'ö, si möna ia, börö me lö hadöi nisawönia goroisa Lowalangi. Na amaedola mena'ö gana'a nifatörö ba galitö, ba iŵa'ö oroma lahenia. Da'ö zalua. Ifaduhu'ö Yobi andre, wa lö irai faröi ia, lö nisawönia goroisa Lowalangi, lö nisawönia gamakhoita Lowalangi, ba lö sahole bekania, lö si fawöhöi ia. Da'ö nifalua, da'ö dumaduma si sökhi nibe'e Yobi, ba tobali famaha'öda, ena'ö göi böi faröi ita khö Lowalangi, ba ngawalö wamakao, ba ngawalö wanandraigö. Itaria wa khöda ba danö niha, na falukha wamakao, ba asese so da'ö, göna ia fökhö. Ba hadia zalua? Ai möi ia idania sakali ba rumah sakit. Ba inemai lö döhö. Ba ha alua da'ö? Ba gösö möi ia ba dohu danga. Möi ia ba wangandrö daludalu nifahede. Fahole. Ba dumaduma nibe'e Yobi andre, he na ba wahuohuosa khöndra si fahuwu khönia si datölu, lasalaikö ia, ba ifaduhu'ö Yobi wa lö niröinia Lowalangi, lö niröinia daroma li Lowalangi, oroisa Lowalangi, ba lö sahole bekania no itara gahe Yehowa. Nah, si dua, wa tefahaogö ita ba daroma li andre. Da'a zabölö moguna tabotokhi ba dödöda, wa lö irai itandraigö niha Lowalangi, lö irai i'ohe ba wa'atekiko Lowalangi. Hadia i? Lö faröi ia. Ba ohitö dödö Lowalangi, da'ö mege no nibasoda ba daroma li andre, ya'ia da'ö ohitö dödö si sökhi. Ohitö dödö ba wangorifi, ohitö dödö ba wangefa, ba tenga ohitö dödö ba wamakiko. Na ba wangandröda, ba wangandrö Zo'aya, ba so wangandröda, ya'ia da'ö böi ohe ndra'aga ba wanandraigö. Na tahaogö ta'osisi'ö hadia geluaha wangandrö da'ö, ba ifaduhu'ö ba wamahaö ba Katekismus Martin Luther, imane, "Lö i'ohe niha ba wanandraigö Lowalangi." Hadia i? Ba mangandrö i ita ena'ö na göna ita ngawalö wamakao, na göna ita ngawalö zi lö sökhi, na falukha ita ngawalö zanabigö hadia ia, ba i'abölö'ö ita, irorogö ita, i'efa'ö ita ba ngawalö wanandraigö andrö. Ohitö dödö Lowalangi, ya'ami ira talifusö, samuza tö, no ohitö dödö ba wangorifi. Tenga ohitö dödö ba wamakiko. Ba lö mamalömalö, lö faröi ia. Ba gohitö dödönia andrö, i'efa'ö ita ba ngawalö hadia ia, i'abölö'ö ita ba wolaŵa fefu hadia ia, ifadöhö ita ba ngawalö hadia ia, ba ifahowu'ö ita fefu. Andrö wa iŵa'ö ba duho samuza da'e wa Lowalangi andrö ba lö tebulöbulö. Lö tebulöbulö gohitö dödönia ba wangorifi, lö tebulöbulö gohitö dödönia fao ia khöda bongi ma'ökhö ba lala wekolida, ba lala wa'auri sero ma'ökhö. Andrö börö da'ö, ya'ami ira talifusö, da tobali fondrara dödöda ba fangaro dödöda daroma li andre, duma-duma göi nibe'e Yobi. Oya ngawalö zi falukha ita wamakao fangaröngarö, he moroi ba nawöda niha, he ba lala halöŵö, ba he göi moroi khöda samösa, ba ma zui börö wökhö, ba ma zui börö ngawalö zalua ba gulidanö si falukha ya'ita. Ba hiza tebe'e khöda duma-duma, ena'ö böi tatahigö Lowalangi, ba böi taröi Lowalangi, me si lö faröi ia khöda, me oi si sökhi gohitö dödönia, ba ta'ila dania lualua Yobi. Hadia zalua? Itema dua kali lipat moroi ba zi to'ölö, zi tohöna ia mege, he iraono, he urifö, ba he göi ngawalö wuawua dödö. Ya'itolo ita Lowalangi ba wa'ebua dödönia andrö, ba da tatanö ba dödöda, nitanö ba dödö moroi ba zura Yobi faza 23 ngawua si 13. Imane taroma li Lowalangi, ba ya'ia ba si manö-manö. Haniha zanenaŵa ya'ia? Sedöna dödönia ifalua. Lö tebulö Lowalangi, si manö-manö. Ba gohitö dödönia, ba hadia gohitö dödönia nifaluania? Ya'ia gohitö dödö ba wangorifi, gohitö dödö ba wangefa'ö, gohitö dödö ba wamahowu'ö. Samuza tö da ta'endrongagö lida, ya'ami ira talifusö, dozi samondrongo taroma li andre. Ba ya'ia, ba si manö-manö, haniha zanenaŵa ya'ia? Sedöna dödönia ifalua. Yaduhu, mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö daroma limö andre So'aya. Me öbotokhi ba dödöma, wa lö tebulöbulö wa'ebua dödöu, ba lö tebulöbulö wa'omasiu, ba lö tebulöbulö gohitö dödöu ba khöma ya'aga si no banuau. He na göna ndra'aga ngawalö wamakao ba fanandraigö, ba ö'abölö'ö me lö faröi ndra'ugö khöma. He na göna ndra'aga ngawalö wamakao, ba fao ndra'ugö khöma ba wamakao si göna ya'aga, ba ö'efa'ö ndra'aga. Ena'ö si mane Yobi göi tobali duma-duma khöma. Saboto ba dödö wa ya'ugö zanga'asogö fefu hadia ia, ba ya'ugö göi zi lö faröi, ba ya'ugö göi zamahowu'ö. Andrö ba daroma li si no marongo, So'aya, tobali fangaro wamatima, me aboto ba dödöma gohitö dödöu si lö mamalömalö, ohitö dödö ba wangorifi. Ba mendrua manö te'a'aro'ö ndra'aga ba ngawalö wamakao si göna ya'aga göi zamösana ndra'aga, ena'ö böi fawöhöi ndra'aga khöu, böi masaŵa ngawalö wa'abölö gafökha, fa'abölö niha ba ma somasi-masi dödöma, ena'ö ha ya'ugö manö ma'olembai si mane Yobi luono, si lö irai faröi khöu, sanara laheu. Irege falukha howuhowu, töra moroi ba zi to'ölö, fatua lö göna ia famakao. Saohagölö Ama ba zorugo, ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso mangandröga. Yaduhu. Ya'ahowu fefu. Salom.